Man ra. Upla kum sin Dawan lakara balma wisi, upla kum sin man ra lalah mai dakbaia adar apu sa. Napakan nani man ra mana mai sakaia apia. Man kristian takaia ba pri sma. Upla kum sin man ra mana mai sakaia apia. Kan Jisas Kraist las ai talia ba sin dus prihni ra laikan. Las gota ba witin ai wîna wina tahwi takwan. Man dukiamra, yang dukira. Upla saurakira yawan nani. Yawan nani ba baku upla saura ba Dawan watlara, Dawan pliki auma taim, Dawan bui yawan ra pri laka kum wankisa. Dawan bui yawan ra padin wan munisa. Plasni waitna ai aisika wina ai kukanka nani brikan ba ul brihwi, yabal tanira pana nani saura wal prawi ul tikan. Sakuna witin ai dara walan, witin ai aisa watlara plun nani bara kan, ai aisa watlara diara nani ailal bara kan. Witin lika kwirku nani pata ba wina piaia takan. An diara piaia apu kan. Sakuna naha aisa ba witin plasni waitna bara kaikan taim witin mita mapara plapi wan. Bara maisara blaki alki, bara wisa: Luhpi pruan kata ba raya takan sa. Bamna yawan nani kaisa lilia kat tara kum daukaia witin raya ba dukiara. Muihki, baha plasni waitna ba sip sa man kaia. Baha plasni waitna ba sip sa tiara man kaia. Naiwa Dawankam wina laihura plapi taukisma. Naiwa bankra Dawankam wina saitra taukisma. Naiwa bankra Dawan wina laihura plapi taukisma. Naiwa bankra upla kra saura mai munan, serts bila wina. Bankra wamtla bilara sin amya pah laka apu. Bankra wamtla bilara sin kupia kumi laka apu. Bankra uplikam nani aikuki, tamya nani wal sin latwan lakara apu iwisma. Upla sut ba bankra man ra misbara mai kaiki, saura mai bahki mai munisa. Kuna naiwa mai wisa man nani kumi bani ra: Kumi bara sa man dukiamra dus prihni kwilkan. Kumi bara sa yang dukira, man dukiamra, mini kum sin bukras kira witin dus prihni tara na kwilkan. Las ba kat ai raya kaia ba. Witin pruan rait, raitira wan. Kuna yu yumhpara kli buan an kli aula sa man mamta, yang maita. Plis painkira kum ridi daukan. Param Marikan wauhkataya saptika 21, borska nani 1, Jan ra param marikan naha dukia nani witin ridi daukan ba dukia nani. Jan ulban wauhkataya saptika 14, borska nani 1 wina kaikram taim sin wan aisisa Jisas bila: Yang auna, sakuna yang kli aihni balamna, man nani ba rau baku mai swim apia. Yang anira bara sna ba baha pliskara man nani sin mai win. Bara maisa nanihkra kum blikuna man nani tam bribia, baha ba Spirit Holikira dukiara aisi kan. Nanara Apastil sturka nani saptika 2 ba wina